قونیه میأنم پولس و برنابا به کنیسه‌یٚ یهودیأن بوشوییدی و ایجور جٚه خودا کلام گب زه‌ییدی کی مردومأنٚ زیادی جٚه یهودیأن و غیرٚ یهودیأن ایمأن بأوردیدی. ولی یهودیأنی کی ایمأن نأورده بید، غیرٚ یهودیأنَ تحریک کودیدی و اوشأنٚ فکرَ بر ضدٚ ایمأندارأن خرابَ کودیدی. پس پولس و برنابا زمانٚ زیادیی اویه بیسه‌ییدی و شجاعتٚ امرأ در موردٚ خوداوند عیسایٚ مسیح گب زه‌ییدی. خوداوندم اوشأنَ قوتٚ انجامٚ آیات و معجزاتَ فدیی و خو کلامٚ فیضَ تأیید کودی. او شهرٚ مردومم دو دسته بوبوستیدی. ایتأ دسته جٚه یهودیأن طرفداری کودیدی، ایتأ دسته‌یم رسولأنٚ طرفدار بید. وختی یهودیأن و غیرٚ یهودیأن خوشأنٚ قومٚ پیله‌دأنٚ آدمأنٚ امرأ همدس بوبوستیدی کی پولس و برنابای اذیت و آزار و سنگسار بوکونید، اوشأن واخورَ بوستیدی، به لیکائونیه شهرأن، یعنی لستره و دربه و اونی اطراف فرار بوکودیدی و اویه خودا کلامَ بشارت دیید. لستره میأن ایتأ مردأی شلٚ مادرزاد نیشته‌بو کی نتأنستی خو پایأنَ تکان بده و هرگز راه نوشوبو. وختی کی پولس جٚه خودا کلام گفتن دوبو، اون پولسٚ گبأنَ خب گوش دیی. پولس کی بیده اونی گبأنَ دقتٚ امرأ گوش دأن دره، بفهمسته کی اون ایمأن دأره کی تأنه شفا پیدا بوکونه. پس صدایٚ بلندٚ امرأ اونَ بوگفته: ویریز تی پایأنٚ سر، به پا بیس. اون هو موقع جٚه خو جا سر ویریشته، به راه دکفته. وختی مردوم اونچیی کی پولس انجام بده‌بو بیده‌ییدی، به خوشأنٚ زبانٚ لیکائونی فریاد بزه‌ییدی: خودایأن اینسانٚ مأنستن بوبوستیدی، امی وستی بیجیر بموییدی. اوشأن برنابای زئوس، رئیسٚ خوشأنٚ خودایأن دأنستیدی و پولسم کی بهتر تأنستی گب بزنه، هرمس کی اوشأنٚ سخنگویٚ خودایأن بو. کاهینٚ زئوس کی اونٚ معبد بیرونٚ شهرٚ دروازه نهه‌بو، چندتأ نره گاو و چندتأ تاجٚ گل مردومٚ امرأ بأوردیدی شهرٚ دروازه دورونی تا پولس و برنابا ره قربانی بوکونید، چونکی اوشأنَ خوشأنٚ خودا دأنستیدی. وختی برنابا و پولس بیشنوستیدی، خوشأنٚ لیباسأنَ چاک بزه‌ییدی، بدوستیدی مردومٚ میأن و فریاد بزه‌ییدی و بوگفتیدی: ای مردومأن، چره ا کارَ کونیدی؟ امأنم شیمی مأنستن اینسانیم و شمره بشارت دهن دریم کی جٚه ا بتأنٚ پوچ دس بکشید و به خودایٚ زنده رو بأورید کی آسمان و زیمین و دریا و هر اونچی کی اوشأنٚ میأن نهه خلق بوکوده. خودا در گذشته ایجازه بده کی تومامٚ قومأنٚ غیرٚ یهودی هر کدام خوشأنٚ رأیَ بیشید. خودا خو خورم کارأنٚ امرأ خو وجودَ همیشه ثابت بوکوده و خو رحمتٚ امرأ آسمانٚ جا شمره واران، فصلأنٚ پر محصول و خوراکٚ فراوان فده و شیمی دیلأنَ شادی مرأ پورَ کونه. آخرٚ سر ا گبأنٚ امرأ مردومَ به زحمت آرامَ کودیدی کی اوشأنٚ ره قربانی نوکونید. ولی بعدٚ اون یهودیأنی جٚه انطاکیه و قونیه بموییدی، مردومَ خوشأنٚ امرأ همدست بوکودیدی و پولسَ سنگسار بوکودید. چون خیال بوکودیدی کی بمرده، اونَ فکشه‌ییدی ببردیدی بیرون تأوده‌ییدی. اما وختی ایمأندارأن اونی دور جمعَ بوستیدی، ویریشته و به شهر وأگردسته. فردأیٚ روز اون و برنابا به شهرٚ دربه بوشوییدی. اوشأن دربه شهرٚ میأن بشارت بدییدی و خیلی‌یأنَ اویه ایمأندار چأکودیدی. جٚه اویه وأگردستیدی بوشوییدی لیستره و قونیه و انطاکیه. او شهرأنی میأن ایمأندارأنَ تقویت و تشویق بوکودیدی کی خوشأنٚ ایمأنٚ دورون قایم بیسید و اوشأنَ نصیحت بوکودیدی کی امأن سختیٚ زیادیی و پشتٚ سر بنیم تا به خودا پادشاهی فأرسیم. اوشأن هر کلیسا میأن مشایخی ایمأندارأنٚ ره اینتخاب بوکودیدی و دوعا و روزه امرأ اوشأنَ به خوداوند عیسی کی به اون ایمأن بأورده بید بیسپردیدی. بازین جٚه پیسیدیه سرزیمین دوارستیدی، فأرسه‌ییدی پامفیلیه. وختی شهرٚ پرجه میأن خودا کلامَ موعظه بوکودید، جٚه اویه به شهرٚ بندریٚ آتالیه بموییدی. پولس و برنابا جٚه شهرٚ آتالیه کشتی امرأ وأگردستیدی بوشوییدی انطاکیه‌یٚ سوریه. انطاکیه هو شهری بو کی پولس و برنابا اویه به فیضٚ الهی بیسپرده بوبوسته بید تا خدمتی شروع بوکونید کی الأن ده تومامَ کودیدی. وختی فأرسه‌ییدی اویه، ایمأندارأنٚ کلیسای دورٚ هم جمع کودیدی و اوشأنٚ ره بوگفتیدی کی خودا اوشأنٚ دسٚ جا چه کارأنی انجام بده و چوطو غیرٚ یهودیأنٚ ره رأیٚ ایمأن نیشأن بده و زمانٚ زیادی اویه ایمأندارأنٚ امرأ بیسه‌ییدی.